ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ RVA ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓐꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓑꓯꓹ ꓐꓶ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓬ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ꓾ ꓖ-ꓣꓲ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓢꓰꓼ ꓟ ꓐꓬꓱ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ꓾ ꓑ-ꓗꓷ-ꓢ-ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓑꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ 133 ꓣꓳ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓢ꓾ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓓꓳꓹ ꓢꓴ ꓣꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓦ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓑꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓚ ꓢꓲ ꓑꓯꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖ-ꓣꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓬꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓳ ꓟꓶꓸ ꓗꓪ ꓖ-ꓣꓲ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓢꓰꓼ ꓐꓬꓱ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓞꓰꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓐꓬꓱ ꓦꓲ ꓗꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓙꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓧꓪꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓬꓱ ꓦꓲ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓬꓱ ꓦꓲ ꓗꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓶꓹ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰˍ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓖ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓢ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓞꓻ ꓢꓯꓼ ꓚꓱꓹ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓻ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ 40 ꓓꓲ-ꓖ-ꓣꓲ ꓢꓲ-ꓓꓲ-ꓖ-ꓣꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓻ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓬꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓰꓼ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓬꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓚꓱꓸ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓞꓻ ꓢꓯꓼ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓯꓻ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ 34 ꓣꓳ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓑ-ꓗꓷ-ꓢ-ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓙꓱꓽ ꓟꓶꓸ ꓡꓳꓽ ꓓꓳ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ 133 ꓣꓳ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓑ-ꓗꓷ-ꓢ-ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ 7 ꓦ 24 ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓐꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓑ-ꓗꓷ-ꓢ-ꓔꓯ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓙꓱꓽ ꓟꓶꓸ ꓡꓳꓽ ꓓꓳ ꓧꓳ ꓡꓽ ꓧꓳ ꓧꓪ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓪꓰꓻ ꓤ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓣꓳ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓢꓰꓹ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓪꓰꓻ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓑ-ꓗꓷ-ꓢ-ꓔꓯ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓚꓴꓸ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓙꓲꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓑ-ꓗꓷ-ꓢ-ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓙꓱꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ 1739 ꓣꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯꓸ ꓒꓳꓹ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓳꓼ ꓥꓳꓽ ꓓꓳꓸ ꓢꓴ ꓣꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳꓻ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓦ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓼ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓑꓯ ꓑꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ 2023 ꓘꓳꓼ 7 ꓦ 26 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓑꓰ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯꓸ ꓒꓳꓹ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓳꓼ ꓥꓳꓽ ꓓꓳꓸ ꓢꓴ ꓣꓲ ꓠꓬ ꓐꓶꓸ ꓓꓴꓽ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓼ ꓙꓵꓽ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓦ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓼ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓑꓯ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿